So row uss ruggit as troggit er yn twoaie, ansherbee? C'raad v'ou ruggit, wooinney? Just Aye, va mee ruggit ayns Ballachurry. Aye. As my ayr, as my henn ayr, cha row my henn ayr ruggit agh ayns Skylley Maayl. Ah, right. Yeah. Aye. O, ta mee braew ynsit just er y çheer shoh. Agh cha nel mee jannoo monney dy hroailtys nish. Well, cha nel my ven agh çhing, as cha nel ee goll magh monney. C'raad v'ou goll dys scoill, ansherbee? Well, hie mee dys y scoill er y Vuchan. Oh. As v'eh feer quaagh, yeah, yn skeeal shoh. Agh va my naunt ayns Sostyn, as hooar e sheshey baase, as haink ee dy veaghey ayns Balley Chashtal, ayns thie v'eh enmyssit Fifield ec y traa shen, as v'eh er y raad v'eh goll jeeragh voish Bowring Road dys y Çhooylaghan. As v'ee beaghey ayns y chorneil shen, as va daa inneen as mac eck. As v'adsyn goll dys y Vuchan, as dooyrt ee, "Ta mee shirrey er argid," er yn oyr nagh row monney eck. As dooyrt ee rish my ayr as my voir, "By vie lhieu cur kied da ny paitçhyn eu çheet dy veaghey marym pene?" As oddagh ad goll dys yn scoill cheddin. As dooyrt ad myr shen. As va shin cur argid da'n ven shoh, cha row monney er lhiam pene, da'n thie shoh, as v'ad goll dys y scoill cheddin. As v'eh feer vie er yn oyr va mee gynsaghey mychione argid as reddyn myr shen. Tra va shin beaghey er y çheer, cha row shin jannoo ymmyd jeh argid. Cha row veg dy chionnaghey as reddyn myr shen. As tra va mee er y Çhooylaghan shid, va shin goll dy chionnaghey arran as stoo myr shen voish ven, as y shapp eck er y Çhooylaghan, as va'n ennym eck Benainstyr Brown. Ta'n shapp ersooyl dy bollagh nish. As va shin goll dys shen gagh laa, as va my naunt cur argid dooys, as va shen yn chied keayrt dy row mee jannoo ymmyd jeh argid, as coontaghyn, as reddyn myr shen. V'eh feer vie. V'eh Balley Chashtal yn ard-valley ec y traa shen dooys. As v'eh feer vie, as va mee loayrt rish sleih nagh row mee loayrt rish er y twoaie. Row oo maynrey cummal ayns Balley Chashtal? O, maynrey, o, va mish, aye, v'eh boayl feer vie. As va'n scoill shen foddey ny share na'n scoill va aym's ayns shoh. As va ard-ven ayn, yn ard-venainstyr, feer vie, as v'ee freayll rick er dy chooilley nhee, as v'eh scoill feer vie ec y traa shen. As tra va mee girree magh ass shen, hie mee dys yn olloo-scoill. Ah. Aye. C'raad? Balley Chashtal. Oh, Ree Illiam. Yeah, Ree Illiam. Aye, Ree Illiam. Yeah. As veih shen, hie mee dys y Navy.